Ayza a demiad tayni kita i umah, ci Hana kaku, pasubana' tamuwanan. Yu mahiza itini kina lala', nau lami' ku sapaluma, nau hicahicanan a lamian. Ayza hantu makamelaw tu, makaazih tu tu yadahay a adeci. Sisa miala tu sapaluma, paluma han itini, na cacacacay henay, ayza sa yadah tu. Lalat sa ciniza, ahebal tu ku nipilalat. Ayza tanu adeci sa, makatukuh tu i dadadadanan kina adecian. Ayza hantu sa, a mimumuk kita micumud miadeci haw. Kilulen ku culil aku, hica miadeci asa kamu, pasubanaan aku kamu yo. Ini nu mimumuk kita. Sa makamelaw tina adecian sa, mahini. Dikec han kuyni u wiluc niza sa, hini han nita mingeli, ngeli han, mangeli tu ciniza, amet mangadu ciniza kiyami haw. Sisa ta ngelien, makamelaw kisu, ini kini, hini han ciniza mingeli sa mangeli tu, siadeci tu kita. Haymaw ha mimumuk miadeci kya izaw ku adeci ta. Ayza sa, u nazikuzan tu nu adecian, caay tu kayadah ku adeci, caay kalecad tu nu malingatuay, yadah ku adecian. Izaw ku tanaya'ay, izaw ku apuyu'ay. Uyni u apuyu'ay, hizan henay. A uyni sa ku alan nita, u nu cacayay a ditek, satanengay a alan ku adeci. Amana piala tu apuyu'ay, amana piala tu tanaya'ay. U tanaya'ay sa hiyaan sapaluma. Patatanengay ku alan nita, hinien miala. Nu cacay a ditekan sakapahay, saasu'ay a adeci kuyni. Hinien miala. Da, makatengil tayo tu kele kele sa miadeci. Hinien miala kita tu adeci, da. Tengilen sa, da, kele sa ku adeci. Asu' sa tengilan ku nipipelu' tu adeci. Mahini ku adecian nu mita. Makamelaw kita tu mahini u mutapalay haw, alan nita ku mahini mibakah, miwada'. Kya anu ayaw kya caay kangelu' mimaluk. Hini han nu mita melaw. Da, sa caay ka u adeci aci, caay ku paluman, izaw ku tebu', sitebu' tu kina tebu'. Adak tebu', mahiza. Ala, tamu ini mikilim, salili uca mikilim. Ala, mamaan ta pilalacan, mapuling yo anu caay kakapah ku niculilan. Izaw tu, ay, namimumuk kita tina adecian ini o. Uyni sa tanengay kuyni a adeci. Uyni hantu tanaya' tu, atu alan nita, miwada' tu kelaw nita. Ini kuyni o. Hamin han nu mita miala, adidi'ay alan tu, asu' adidi'ay sa. Anu caay tu akamu padeng han nita, miala aca kita. Uyni, kuyni hantu hinali ti, hini mita miala. Tulu a papahan hinali ti kuyni. U ti alan ku hinali ti, a sikatini aca, kanca sikatini. Da, ini, uyni o, ini o, cacay, tusa. Wa, wada' ciami ku itiniay. Sa, ini kuyni. Ini ku tanaya'ay, alan ta tanaya'ay, apuyu'ay, makudusay, kidemuay, hamin han miala kya ama caay kacebet. Anu macebet ku adecian haw, caay katahkal ku adeci, makasi tahkal ku adeci anu macebet. Sisa miadeci kita adidi'ay, tabakiay, hamin han mibubuc, kya anu ayaw yadah tu ku adeci ta yo. Mahini ku mahini, u adeci hananay. Uyni mahini yo, iniyan tanaya' tu kuyni, apuyu' kuyni, alan nita, kya anu ayaw mapanang ku alan nita tu adeci. Ina adeci han haw, u canan ku manamuhay? Tumay. U hiya, tumay atu salu, u salu, kalabaw. Manamuh kalabaw mikihatihati miala tu mukan tu adeci sa. Mahini pudacan nu misu katalan tu. Anu mukatala mukan tu padu niza, sicedam, sicedam ku katalan. Sisa nai' ku nikaalasan tina kakanan tu adeci. Yadah ku kakanan. Canacanan ku mukanay, maalaalaw. Ita u tademaw mialaw mukan tu kakanan nu tumay, nu salu. Ta, hini han miala muhini. Mamelaw tu. Hini han muhini. Ngeli han ciniza, teki sa. Teki, teki sa anu yadah haw. Teki, teki han, kalawkaw kisu miala, asu' ku suni niza. Teki, teki, teki sa yo. Caay ka celu sa. Yadah tu ku nialaay ita, anu taneng tu, yu sumamad ku babalaki kiyami haw. Caay ka, anu taneng tu ku kakanan, hatizaay tu. Caay tu pisayadah miala, miala. Sa, ika namamin satu mibasay a miala, hini o. Hini han micaycay, sadadanan. Ayo, hini micaycay, hini han misilac. Sadadanan nu muculilay anu miadeci, kiya yadah ku kelaw nu adeci anu ayaw. Anu miala aca, muliyaw miala. Sisa, caay kau dadayum paluma tu adeci. Su tumian, sisa, ina adecian ita mitaynian ayza haw, nu makabuyu'ay, paluman itini nal, sisa lihalay tu. Atu anu i buyu' haw, hupa, masa pikupiku kuyu dadan, caay ca muculil. Ada sa lihalay tu. Hini han muhini o. Izaw tu ku adecian ita, izaw kakanan. Sa, minu mukacak tayo, muculay yo. Mahini kita kiyami haw. Ta ayaw anu izaw kasiadecian. I basay aca kita tu sadadadanan anu ayaw miala sa. U na mialaan haw, kapahay. Taneng sa hiyaan, satalatalan. Taneng sapisanga' tu lilu nu luma', satukalan nu hiya, nu papalumaan tu hiya. Tu dayut, u canacanan, sasalu, sasanga'an tu kuwang nu wawa yu sumamad tu, mahini u sakapahay kuynian a sasanga'an u hiya hananay. O, mingeli tu ya niyo. Sa ini kuyniyo tabaki, ya kuyniyo cakuancan ini. Uynian tu kamacal, o, nu langaw sananay a kamacal. Nai' ku kuhci, nai' ku balu. Nai' ku nu ini, si nawen. Acadas ciniza, sibalu tu ciniza, izaw tu kakanan. Maytayni kita i buyubuyu'an haw, caay kadayum yo, canacanan ku mamelaway. U bau, izaw ku hohoc. Izaw ku hiya, ku manta'ay. Izaw ku manta'ay a bau. Izaw ku maacakay. Izaw ku hiya a bauan, canacanan, kala anu makalat haw. Kalamkamen tu tasasa paising. U ising tu ku mingaayay tu nikalatan. Caay kadayum yo, anata ku nikalatan mabawa, caay ka hemhem kuyu adada niza. Anu cacay tu a kamal haw, makamelaw kita tu icaicanan. Mu kanca muhini kita, ngeli han ku hinaliti haw. Inian ciniza mibetbet misiket. Cacay tu ana hiyan. Betbeten. Macucuk kina lima, caay ka siti bukulu, sisa matalaw. Ini a mibetbet a. Inian ha, mabetbet tu ciniza sa. Nasawni lihuay ciniza, uyni numah tikay sa. Inian ciniza pacelcel, kecut tu ciniza yo. Ini sa, kiya lihalay tu miala, caay tu kahetik. Ini ku mahiniay. I mayza, nai' ku kanas kiyami haw. Caay ka sihiya miala tu alaan, caay pisayadah, taneng sa kakanen, taneng tu, anu taneng tu han, tu ku nu kasumamadan ana babalaki, caay ka anup, maanup. Nah, inian ciniza miala, mamin tu, ini ku nasawniay miala. Sa, pasiket tini. Anu tada yadah haw, cacu isen. Makayni kuyni a tangah, u niza a tangah, makayni. Sa macatu, hini mita misiket. I ku hinaliti, o. Ini, nita ku papah niza miala. Sa, hini tu mibetbet misiket. Ini mibetbet, ini da. Ini mibetbet. Nah, mamin tu mibetbet. Satu, ta ciniza. Mamin satu namitebu, namimumuk mitebu sa. Taluma' tahkal satu sa. Ina nisiketan ta, nibetbetan sa, hini ta muhulak. Hulaken nita haw, hini han muhini muhulak. Hiniza sa. Mamin sa. Mipudac tu kita. U apuyu'ay kuyni kidemu. Mahini kiyami haw. Ngeli' han kinacacay. Hini tu muliyut ciniza, liyuten. Kibetul ku paduh niza, u apuyu'ay sa. Apupuyu' ku ciniza sa. Ini ala henay ku sayaway a papah, kya ngeli' han ciniza sa. Kinatusa. Muliyut kita, liyuten. Hini muliyut. Pideken, liyuten aca. Sa, mapudac tu. U mangaduay tu amin kuyni nu mapudacay ita. Uyni tanay mapudac tu. Mahini. Ini anu ciniza muliyut, matenes muliyut kita. Pudacen henay kuynian kya caay kangeli'. Anu caay su hini mipudac kuyni sasaay haw, ala ani su mangeli'. Hini naca ciniza muliyut. U hiya tu amin kuyni, kakanan, mangaduay tu amin kuyni. Uyni asu'ay kuyni, tanayu'ay. Uyni han, tadatanaya' kuyni, mibisal kita sisa alaan nita ku tanaya'ay. Sakuayaw, sakalihalay a miala, kya kacebet ku aalan nita tu adeci. Ini kuyni muliyut. Hini han muliyut ciniza. Hini han muliyut. Tadatanaya' kuyni sisa mangeli'. Oh, hini han ciniza muliyut. Nacealay kuyni sisa mangeli' ciniza. Atekak kuyni kiyami haw. Yu na ke huici mangeli' kuyni. Oh, ta. Muliyaw tu aca, muliyaw kinacacay. Oh, netu. Hini han ciniza. Pidek han kinacacay, kinatusa. Hini tu ita muyni muliyut. Haymaw han muliyut ciniza. Uyni han tu ay sa, kautiih sa kisusa. Maikesay ciniza sisa utiih. Utiih liyuten. Hini ciniza muyni, haymaw han muyni. Da, iti kanca itini kita i mangaduay, hini han ta tu kanus, hini han miputun. Mahini tu ciniza, maputun tu. Anu caay kaputun ciniza, u kanus ita ku mipadangay miputun tu abetay. Hini han mingeli' sa, hini naca. Apa, maicasaw kina nipipudac, mahini sa. Muliyaw aca kita kinacacay. Oh, muliyaw aca. Ini nu, da. Putun putun sa ciniza i mangaduay. Mangaduay tu kuyni, kakanan tu. Ada tayni kita, namakabuyu' tayni kita i nalhaw. Ya, ini amin sapacakay. U tamana kuyni asa kamu. U hiya kuynian, u luki han nita kuynian haw. Aicanaca haw, u kakanan nita nu Pangcah kuynian sa. Mamin satu kina luki niya nipacakay amin. Uyni han tu sa, u luntay sa ku hiya sa. Luntay han kuynian. U akenekay a luntay kuyni haw sa. Uyni han tu ay sa, u ingkukuy kuyni. Tamulak kuyni. Uyni han kenaw nu mita nu Pangcah kuynian. Kenaw nu Pangcah kuyni. Ang, kenaw nu Pangcah. Uyni han tu ay, namakeda kita i buyu' kiyami haw. U hinapuluh kuyni. U hinapuluh kuyni nu temen. Uyni han tu sa u adeci, namakabuyu' kita nasawni kiyami haw. Namiadeci, mapudac uyni, u adeci han kuyni. U adeci, u daydam han tu sakicala. U daydam sakicala. Izaw henay ku hiyan da, u daung. Izaw henay ku hiya, u dayut han ku izaan, atu u dayut. Izaw ku kacu, izaw ku silaw.